الله أكبر. هذا خيركم، ها؟ هذا خيركم، ها؟ وين مسيبين هذا كله هاربين؟ وين؟ الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر يا تريس. واحدة فار، واحدة الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. تعال، غير تعال لي جاي، تعال لي. دمك يا وحش. ماشي شوي. مصراتة والزاوية اخوت. الله أكبر، الله أكبر. يا تريس. الله أكبر يا أولاد. شوف الدخاير، شوف. شوف الدخاير، ما شاء الله. ما شاء الله. وين مسيبيننا حديدكم ودبشكم؟ وين؟ وين مسيبيننا وهاربين؟ وين؟ الله أكبر يا أولاد. الله أكبر يا تريس. ربي يحفظكم إن شاء الله. الله أكبر يا أولاد. الله أكبر يا قايد. الله أكبر يا أولاد. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر يا تريس. الله يبارك. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. حاج طيب، مش عارف نسكت. رد الرزق أول. هاجم، هاجم، هاجم. يا رجال، يا رجال. يا الرزق، يا الرزق، ها؟ ها؟ يا الله أكبر، ها؟ ها يا قمودي، ها؟ دم الوحش نشربه، ها؟ دم الرجال، الله أكبر، ها؟ الله أكبر، ها؟ الله أكبر، لله الحمد، ها؟ يا رجال، طلع، طلع الرزق، طلع. الله يبارك. الله يبارك يا شباب، الله يبارك. الله، الله، هذه وين حرقت المنظومة بتاع الدفاع الجوي. الله، وهذه الطيارة اللي شفشفها هذا عندي الحكيم. وعمك الله أكبر. هذه طيارتهم، هاي طيارتهم. الله أكبر. وهذا صاروخنا. الله أكبر. هذه اللي كانوا يضربوا بيهم في طرابلس. الله أكبر. الله أكبر. وين يا متمرد؟ في قلب الدشمة. الله يبارك. أهم، أهم أبطال فرناجة. الله أكبر. قلب الدشمة، قلب الجمة، العدو هروب. الله أكبر. الله يبارك. الشباب، الله يبارك. غنايم ما شاء الله. هذه بعون الله غنايم لنسور الجو. الله أكبر. حر. شنو رأيك؟ من تقعد جنبها، تلها بأي حاجة، نروحوا بها الزاوية. إيه. ولك، ولك الفيديو جاي، جاي، جاي الفيديو، جاي. بنروحوا بها هي الزاوية معنا، نجيبوا لها ونش. صلاح بادي.